大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Timoti a sangasan, imaza i tua 6 a sulatan, imaza i tua 11 a kayang, patje 16 a kayang. 提摩太前書6章11節到16節。 A patjara tisun, sinapazangal sun nua Cemas, saka kana kicacadjaw taicu a penuljat, sa su kipasavid a kisamulja tua nanguanguaq, tua paqaljay tua Cemas, tua saluan, tua kiljivak, tua kiqadilj, katua sulapeljan. A su kilumaljan tua su saluan, ula sun a papuljat tua su picul a mukelj, tua su sigawgawan tua palalaut a nasi. Pai, mavan aicu a nasi a sinidjaulj nua Cemas tjanusun. Sa su kipakeljang tua nanguanguaq a su saluan i tjaiqayaw tua tjuruvu a nalemangeda a caucau. Ku su pazazekatjaw a i tjaiqayaw tua Cemas a papunasinasi tua nanemanemanga kati Kilistu Yisu, a nakipakeljang angata tua kinasaluan nimadju i tjai Pintiu a Pilatu. Kana pasusu tusa pazazekat, ula neka nu nakuya sikudan, neka nu sikapuapual angata, a patje mapacun a tja Malailaing a ti Yisu Kilistu. Nu madjaljun anga a pinenetj a qadaw, uri sipapacun anga tiamadju nua Cemas, a mavan a namasan paravac, a kamacidiljan a ru paljavaljavak, a namasan huanti tua marka huanti, namasan Malailaing tua marka Malailaing anga. A kamacidiljan a inika macacay, au izuazua i tua teljar a inika tja vavalain a laidet. Au nekanan nu caucau a napacun. Saka inika tjen a makaya pacun tjaimadju, ula patje mamiling a ligu katua picul nimadju. Amin. Aicu kai nua Cemas sinivecik imaza i tua 提摩太前書的6章11節到16節。Aicu a linutjak tja supuin anga gemalju. Tucu a kadjamadjaman na siniputarevan tjanuitjen, 你是上帝的人 aya. 你是上帝的人。在信仰的道路上，我們需要清楚上帝的呼召，知道自己是上帝的人，才能在信仰的競賽上盡力奔跑， 為自己贏得永恆的生命。在教會中，可看到許多年輕人和第二代以上的信徒流失。為什麼會這樣呢？ 因為他們不清楚上帝的呼召，不曉得為何堅守信仰。所以教會很重要的責任是，讓每一位信徒都能清楚上帝的呼召，認同基督徒這個身分，才能在信仰上堅持到底。 同樣的，生長在台灣，我們都是台灣的一份子。我們需要認同台灣，知道自己是台灣人，進而願意堅守台灣的民主自由，保護台灣。 特別現今台灣在國際上面對中國強大的壓力，我們能否像那些挺身出來對抗俄羅斯的烏克蘭人一樣，勇敢為台灣人站出來呢？ 不只身為台灣人需要如此，身為台灣的基督徒更需要勇敢站出來。Aicu, mana sinipapupicul tjanuitjen a mapuljat, saka tucu a kadjamadjaman a sinipukinemenem tjanuitjen, 我是屬上帝的人嗎？ 我如何遵照上帝的話而行？身為台灣人，我如何用行動表達堅守台灣的立場？Sinaya tjanuitjen a mapuljat, saka kainuli. 親愛的上帝，感謝你使我成為屬於你的人。雖然我的能力、智慧不足，你仍呼召我，因此我願意委身於你，為你做工，在信仰之路竭力奔跑。 同時，我也以身為台灣人為榮，願意為台灣挺身而出。奉主耶穌的名祈禱，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, namakatjinana semupu, na tjinana manguaq, tu aicu tja pinacunan a kai nua Cemas. Tua tjinana paene, tu aicu tja kinitulu, tua tja sinupu, aya kana pasemalaw, 大家平安。